Chyitdap bê buinùm myizô wuì banshoq bang nguingón wángzán nyi sháng gaq. 2022 zan September 28 nyí, Laiza TV mai sai waq dang é ludang pé lé ngò Chum Le Seng mun mai shit kyo e lo bê râ nghut lhê. Ahkuî shit kyo e lo râ wa ludang pé gi, Mai Ja Yang má jong up sará pé lé ningja jat wunkat byi é ludang. Kamai Pyithu Sit hpúng pé wà hkaû myi-um langnak byiklam é ludang eq, Mali Nmai Walong, Uma Kahku mautum shut yuli hku ranyí ranyí je dut sông lo nyi é ludang pé lé shit kyo e lo bê râ nghut lhê ô. Buihtoq Wap Ginjoq, Mai Ja Yang wà mó, Loidong Bùm Hotel zuphpong gok má, September 27 nyí mai 29 nyí jé shoq, KIO asuyaq hpaqchyî jong, jong up sará pé hpaqchyî zau pé lé ningja jat wunkat byi nyi é nghut lhê. Wunkat má Buihtoq Wap Ginjoq, Maupyi Wap Ginjoq, Ginjoq Ginra ginwang ginjoq hkaû má é a-ô sang jong, gyoro sang jong, ahtoq sang jong up pé, ginwang ginjoq hkaû má hpaqchyî zau pé lé wut yu mù ginjoq hpaqchyî wap mai machoi sé é sará pé loqsoq mù mhoq byi nyi é nghut lhê. Shí wunkat má madung dông Child Right, Child Protection eq sêng é pé lé mhoq byi é nghut mù jongzo pé hkyízo loqshit zum nyo é sará pé mai le zoshâng wuì wó ging wó ang é ahko ahkáng lé byi mù zoshâng wuì lé yhangmoq é wó lé sé râ matú, Child Right lé jai chûng luî mhoq byi é hkyô má ashut râ matú ningja jat wunkat mhoq byi é hkyô ginjoq hpaqchyî wap de mù yhumsîng sará mó bun byen zô hkyén dai râ. Ndai ningja hpaw lu na, hti ningja hpaw lu na, maga ning du anhte ginjaw ni ningja hpring wa na ngu yang hte jawng up ningja wunkat ndai ma galaw ai mi re nga. Ya ngu anhte yaw shada lam kaba sanit tawn da ai i, dai maga ning seng yaw shada lam kaba sanit tawn da ai kaw n pa lawm ai ngu na yaw shada lam hte jawng up ningja wunkat woi na. Ya ma gaw hkan nga hkau ma jawng wa tatut lu na, jawng sara ni jawng up ni san hte gaw sa yang hpan jaw laksan lu na timung, sanit hku ma ni hpe bawngring hkat lu na kaw e yin dai hpe chye lang na, shawa num du yaw shada let lu yin na. Shí wunkat má Ginjoq Ginra ginwang ginjoq mai jong up pé hpaqchyî zau pé 14 yuq, Buihtoq ginwang ginjoq mai jong up pé hpaqchyî zau pé 14 yuq, Maupyi ginwang ginjoq mai jong up pé hpaqchyî zau pé ngo yuq, banshoq 33 yuq lé jé mhoq hkam yu nyi é nghut lhê. Kamai wà má nyi é Pyithu Sit kye hpúng pé wà hkaû má myi-um langnak byiklam é yanmai wà byù wuì gyuq sang majaq mù za nyi nyi chaq é hkyô wó sé yu râ. Kamai Pyithu Sit kye hpúng pé gi September 21 nyí myín mai hi luî wà hkaû myín 8 hkyíng mai napsûn 5 hkyíng gyoro ô yung nghut, shinggan a ge htoq, Martial Law shit kyo tô é htâng Pyithu Sit ushuq Htu Aung shuî u é kye hpúng pé wà hkaû lok pé má myín lé zûng lhing wún mù wà byù wuì htoq yong wún é nghut le myi-um èq lhom bik gyuq é hkyô pé kut nyi é lé wà byù wuì shit kyo lo é nghut lhê. Myen kye gùm shém dap pé le Kamai wà lok hkang má myín ahkyíng htoq yong wún é hkyô, byù hpong é hkyô eq gyuqdung hpong kut râ nghut le kye dap shut shit kyo ahkáng dûng chaq râ hkyô pé dai tô é htoq agó wà hkaû yuqyo hkyô dang u é nyi lhing wún é hkyô pé kut nyi é nghut lhê. Laî lò bê ahkyíng pé má le Kamai má dap zûng é Myen kye gùm shém dap mai ahkyíng aho wà hkaû e lo hkyô so kut é mingbyu wuì lé wum gat sok jep é hkyô, anum kut laî lò bê hkyô wó sé yu râ. Mali Nmai Walong, Uma Kahku mautum shut yuli hku ranyí eq ranyí je sông lo mù bùm yò guq pé banshoq nghu râ kô ban zo byam byi é hkyô wà byù wuì mai wó sé yu râ. Laî lò bê zan pé má gi ahkuî u nghut le guq luî Mangai ten jé mù gyai myit ngón é ahkyíng nghut luî, hkû zan gi Mangai ten jé lo é nghut kôlhang guq pé ban zo byam byi é yanmai myit a ngón é hkyô pé lé Mali Nmai Walong Bumrun wà mai sará rayuq ahkuî le su dai râ. Ya ten nga yang gaw, shawoi ashaning na hku nga yang shaloi Mangai i, Mangai ta du wa sai hku rai nga, raitimung ya ten ning gaw yu ni yawng sha kau ya re majaw gaw Mangai ta du timung n lu kabu ai i. Kachyi mi n pyaw ai hku rai nga, ngawn ai mam ni mung sha kau ya, dai re majaw gaw Mangai ta du timung sai myi man mu mat ai hku rai nga, dai ning gaw. Ngonoq zo myit é guq pé lháng myit myoqbyu hkyô a joq ga luî sará dum soq dai é nghut lhê. Yu sha sawng ai ginra hkan na ni gaw n sha ma mat wa sai i. Dai re majaw gaw yi ni hpe mung kau da ai ni mung law law rai mat sai, nkau mung ya naw chyi chyi ngam ai ni mung myit mada shara n nga ai i, shat man shi lagai nga jang she shi wa amu sha ten re majaw gaw ya ten hpa myit mada shara n nga mat ai hku rai nga. 2021 zan má le Bumrun wà, Nbyen wà, Liyen wà, Lot wà pé má dut laî lo mù, hkû zan lé ahkyíng gi je sông é nghut é hkyô eq, bùm yò sai zo é wà rasho jan má é yhum lum rahkying jan pé yò sum no byù nyi é hkyô pé lé lusok amun shit kyo tô é nghut lhê. Chyitdap bê wun ba myizô wuì banshoq bang, nohpyo ana hkya mai wó lut luî nguingón wángzán nyi gù sháng gaq ô.